Ki o te kāiŋa haka hopu era e te vaikava. Mai ai au e rava'a nei, tā'aku me'e ta'ato'a e haŋa nei. Pa he hīmene e tupu mai ena mai roto i a au. Te rau huru hauha'a e rava'a nei mai roto i te vaikava ē, mo tui o te korone mo aŋa i te hei, o te kahu pipi pure māmā ē. Te haka tere haŋa tupuna 'iti-'iti i oho mai. Ko au nei ko Vaitiare Flores Riroroko. He poki a au a Mariana Riroroko Teao, ararua ko Patricio Flores Contreras. 'I te tātou kāiŋa nei, ko tāpura 'ā te 'a'amu o tō'oku hua'ai. He hakaara o te 'ariki ko Simeón Riro Kāiŋa. 'I roto i a mātou te pūai, te haŋa e riku mai ena mo ma'u i te haka tere haŋa tupuna. Mai ki koa, ki reka tahi tātou 'i te Tāpati Rapa Nui 2023. Pa he pī-pī horeko mo tu'u, he peu tupuna o te Rapa Nui mo tu'u, he peu tupuna o te Rapa Nui.